بسم الله الرحمن الرحيم. Биз къалдыкъ ва амма жам муаннас салимде, бу рафгъуну аламатын эсгере туруп, замма дёрт ерде аламат бола рафгъугъа деп айтгъан эдик. Гьали жам муаннасгъа етишдик. Ва амма жам муаннас салимни айтсакъ, فهو, о да ما دل على أكثر من اثنتين بزيادة ألف وتاء في آخره. Алай затдыр оьзю тюзюйген экевден, эки затдан къолайгъа. Кёпге тюзюйген, оьзю алифи де, тасы да артмакъ булан оьзюню ахырында. Мисал, Зайнабатун деп айтып, алифи де, тасы да артгъан, ва Фатимат, ва Гьаммамат деп айтып, оьзюню алифи де, тасы да артгъан, Гьаммамат дегенде де алифи де, тасы да артгъан. Шу жам муаннас салим, жам муаннас салимдир. تقول, сен айтасан, мисал гелтире, جاء الزينبات деп айтып. Сонг дагъы да мисал, وسافر الفاطمات. فالزينبات буса, والفاطمات да, шу эки де мисалда гелтирген фаиллер, булар مرفوعان, экиси де рафгъулардыр. وعلامة رفعهما الضمة الظاهرة. Буланы экисине рафгъуну аламаты не затдыр деп сораса, оланы рафгъуну аламаты экисинде загьир болгъан заммадыр. ولا تكون الضمة مقدرة في جمع المؤنث السالم. Замма жам муаннасда оьзюню такъдиринде болмай, ай, оьзюню ичинде болмай. Бир-бир башгъа сёзлер болагъан йимик. إلا عند إضافته لياء المتكلم. Оьзюню я мутакаллимге изафа этип тюгюл эсе, шо заман такъдиринде бола заммасы. Мисал гелтире, هذه شجراتي وبقراتي деп айтып. Шажарати деген заманда оьзюне мени терегим деп айтасан, шу мени деген зат, шо я мутакаллимдир. Шо я мутакаллимни алдындагъы таны тюбюне касра неге салынгъан десе, неге тюгюл эсе, я мутакаллимге оьзю мунасабат болуп, ай, оьзю къыйышагъан саялыгъа. Шо кепде бакъарат. Оьзюгер шажарату деп айтмай, шажарати деп, я мутакаллимге къыйышагъан саялы салгъан. Ону шо заман шу оьзю заммасы такъдиринде бола. Къалгъан еринде буса, бу жам муаннас салимни заммасы ачыкъ бола деп айта. فإن كانت الألف غير زائدة. Эгер алиф бир заид болуп гелмесе. Ай, о ерде мурат артыкъ гелмей, оьзюню аслу гьарп болса алиф. بأن كانت موجودة في المفرد. Муфрадында болса бир сёзню аслу гьарп болуп. Мисал, القاضي والقضاة. Къази алифи шонда оьзюню аслу гьарпыдыр. Шо аслу гьарпы оьзю таймайлы жамгъыда къузат болгъан шону. Ва дагъи ва дугъат да шо кепдедир. لم يكن جمع مؤنث سالما. Жам муаннас салим болмай деп айта. Алифи оьзюню аслу гьарп болса, артыкъ гелген гьарп болмайлы, шо жам муаннас салим болмайдыр. Жам муаннас шо салими болмай. Не зат болуп токътай? بل هو حينئذ جمع تكسير. Шо жам таксир бола. Шу къузат дегенде алифи, тасы болмакъ, шо жам муаннас салим болмакълыкъгъа тюзлейген зат тюгюлдюр деп айта. وكذلك لو كانت التاء ليست زائدة. Шо кепде эгер тасы заид болмай, оьзюню артып гелмей, аслу гьарп болса. بأن كانت موجودة في المفرد. Мисал учун гелтире, муфрадда болса шо та. Оьзю аслу гьарп болуп. Мисал, ميت، أموات деп айтып. Майт дегенде оьзюню аслу гьарпы, та аслу гьарпдыр. Ва оьзю таймайлы жам болагъан заманда да гелгендир. Шу аламат тюгюл тюзлемеклик, шу жам муаннас салим кийине, шулай болмакъ булан алиф лам, алиф де, та да болмакъ булан шо жам муаннас салим деген затгъа тюзлейген зат тюгюл деп айта. Мисал учун, Фатимат деген йимик. Шулай болмакъ булан. Ва байт йимик, абят, ва савтун, асват деп айтып. كان من جمع التكسير. Муна шу шулай болса деп айта. Шу жамъу таксирден бола деп айта. ولم يكن من جمع المؤنث السالم, жамъу муаннас салимден болмай деп айта. Шулай болгъан заманда оьзюню аслу шо гьарпы яда алиф, яда та болуп гелип. Ва аммал фиълул музарини айтсакъ, мисал гелтир, يضرب، يكتب، فكل من هذين الفعلين مرفوع. Гьар бириси шулардан, язрибудан да, яктубудан да, оьзю шу эки де фиълудан марфугъдур. Экиси де марфугъдур. وعلامة رفعه الضمة الظاهرة. Аламаты буса оьзюню рафгъу болмакълыгъыны не затдыр? Замма, оьзю загьир болгъан. Язрибу, баны уьстюндеги замма да, ва яктубу деген баны уьстюндеги замма да. وكذلك, шо кепде дюрдюр сёзлер ядъу, яржу дегенде. فكل منهما مرفوع. Гьар бириси шолардан, яржу дегенде, ядъу деген, марфугъдур оьзю. وعلامة رفعه ضمة مقدرة على الواو. Оьзюню рафгъу болмакъны аламаты буса, оьзю вавну уьстюнде такъдир болгъан заммадыр. Вавну уьстюнде яшырылгъан, ичинде бар заммадыр аламат рафгъугъа. منع من ظهورها الثقل. Шону ачыкъ болмакъдан гери урду деп айта не зат? Ай, авурлукъ, шо вав шону гётерип болмай деп айта. Мисалгъа, шо ичинде, такъдиринде болуп къала. Ва казалика, шо кепде якъзи ва юрзи деп айта. Фа куллун мингьума марфугъ. Гьар бириси шолардан, якъзи, юрзи дегенде, булар да марфугъдур. Ва аламату рафъигьи замматун мукъаддаратун алал яи. Аламаты оьзюню рафъу болмакълыгъыны шу сёзлени ичинде яшырылгъан, яны уьстюнде заммадыр деп айта. Шу аламатдыр деп айта рафъу болмакълыгъына. Манагъа мин зугьуригьа ас-сикъалу. Шону ачыкъ болмакъдан замманы гери урду не зат? Авурлукъ. Ай, якъзию, ягъа да, эки де, замманы гётермеге авур деп айта. Ва казалика ярза ва якъва. Шо кепде ярза да, якъва да. Фа куллун мингьума марфугъун. Гьар бириси шолардан марфугъ деп айта. Ва аламату рафъигьи замматун мукъаддаратун алал алифи. Шону рафъу болмакъны аламаты буса, оьзюню ичинде яшырылгъан, такъдириндеги заммадыр алифни уьстюнде. Манагъа мин зугьуригьа ат-тааззуру. Шону, замманы, шо алифни уьстюнде салынып, ачыкъ болмакъдан гери урду тааззурлукъ. Шону алифни уьстюнде салып болмайлыкъ гери урду деп айта. Ва къавлуна, бизин сёзюбюз, аллази лам яттасил бигьи алифу иснайни ав ваву жамаа ав яу мухатаба деген сёзюбюз, юхрижу ма иттасала бигьи вагьидун мин гьазигьил ашяи саласа. Чыгъара деп айта, оьзюнден шо уьч де затны шуланы бириси байлавлу болса деп айта. Ай, бу ерде мурат, биз айтгъан эдик, замма рафъугъа аламат бола дёрт ерде деп айтгъан эдик, да. Бириси фиълу музари деп айтгъан эдик. Нечик фиълу музариде? Оьзюнден ахырында иснайнини алифи байлавлу болмаса, вав жамаатда байлавлу болмаса, ва я мухатабатда байлавлу болмаса. Муна, эгер шо байлавлу болса буса, шо бириси сама, шо уьч де затдан, она шо замма рафъугъа аламат болмакъдан, шо музариде, шо правиладан чыгъара деп айта. Фама иттасала бигьи ал алифу иснайни. Гьали музари булан алифу иснайни байлавлу болса, мисал гелтире мунда, яктубани ва янсурани. Мунда гёребиз, алиф, алиф бар мунда, иснайнини, ва янсурани. Муна шу заман шу замма рафъугъа аламат тюгюл бу ерде. Ва ма иттасала бигьи вав жамаа. Вав жамаатгъа да гелтире, байлавлу музари булан болса, яктубуна ва янсуруна деп айтып. Шу заманда да замма рафъугъа аламат тюгюлдюр. Шо правиладан уьстдеги биз айтагъан чыгъа деп айта. Ва ма иттасала бигьи яул мухатаба. Я мухатаба музари булан байлавлу болса, мисал гелтире, тактубина ва тансурина, шу заманда да шо биз айтгъан замма рафъугъа аламат болмакъда, музариде шу затдан чыгъа шо. Шо аламат болмай замма шу ерде, уьч де зат ерде. Ва ла юрфау гьинаизин биз замма. Муна айтма да айта тура, шо заманда шо замма булан рафъу этилинмей. Бал юрфау би субутин нуни, нун сабит болмакъ булан рафъу этилине. Шо заман англайбыз, нун шо аламатны затгъа, шо рафъу болмакълыгъына. Вал алиф да, ав вов, яда вов да, яда бу фагъилдир. Ва саяти изагьу залика, шону баян кюйде сонг эсгережек, ачыкъ кюйде эсгережек деп айта. Сонг гелтире дагъы да: ва къавлуна, бизин сёзюбюз, ва ла нуну тавкидин хафифа ав сакъила. Ва дагъы да бизин сёзюбюзден шу тавкидни нуну да оьзю хафифа болгъан, сакъила болгъан, шу зат чыгъара, юхрижу, чыгъарар деп айта, ал фиълал музаригъа, фиълу музарини. Нечик фиълу музарини чыгъара? Аллази иттасала бигьи игьда нунайни, эки де нунну бириси оьзю музари булан байлавлу болгъан буса, шо замма рафъугъа аламат болмакъдан шо правиланы чыгъара деп айта. Хафифа нечик бола, сакъила нечик бола? Хафифа бола, мисал учун, янсуран деп айтып, сакъила бола нун, янсуранна деп айтып, авур нун, ташдид булан. Гьали шулар экиси де гирсе, шо замма рафъугъа аламат деген затдан, правиладан чыгъадыр. Мисал гелтире Аллагьны сёзюн дагъы да мунда: ла юсжананна ва ла якунан минас сагъирин деп айтып. Вал фиълу гьинаизин мабниюн алал фатгьи. Не бола дагъы шо заман? Шо фатгьагъа мабни бола ала. Замма рафъугъа аламат деген затдан тая. Шо мабни, фатгьагъа мабни бола ала. Неге? Муна аятда къарасакъ, яда булай мисал гелтирейик. Янсуранна деп айтып. Сакъила нун гирген заманда янсуранна деп айтып, нунну алдында оьзю музариси мабни болгъан, тигилинген оьзю фатгьагъа. Яда, да, шулай, шугъар гёре мисал шу. Сонг гелтире: ва къавлуна ва ла нуна нисват деген сёзюбюз. Юхрижу, чыгъара, ал фиълал музаригъа, фиълу музарини, аллази иттасала бигьи нуну нисва, оьзюнде нуну нисва байлавлу болгъан. Мисал гелтире Аллагьу Таала сёзю: вал валидату юрзигъна деп айтып. Шу юрзигъна, шу юрзигъна деген зат, шу оьзю, шу нуну, нуну нисва. Ай оьзю женский родну нунудур. Вал фиълу буса гьинаизин шо заман мабни алас сукун, сукунгъа мабни бола, замма рафъугъа аламат болмай шо заман. Муна шу биз айтагъан правиланы, замма рафъугъа аламат бола деген зат, шо нуну нисва гирсе, шону шондан чыгъара деп айта. Шо мабни алас сукун бола аладыр. Валгьамдулиллагьи раббил аламин.